Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini Papa punya anak yang soleh. Mama panggil dia, Mama. Pangeran. Bye. Halo, assalamualaikum. Kita mau unboxing. Ini guys, tempat makan. Dari siapa ini? Jadi tempat makan ini yang beli itu Pangeran punya Ibu Fani, deng Bapak Anjas, deng Abang Putra, Abang Arya, deng Kaka Caca, deng Kaka Akmar yang beli. Ini guys. Ini guys, ini guys, coba lihat guys. Tempat makan. Ya, udah beli udah lama dari Pangeran lahir ya. Waktu itu bulan Juni. Tapi baru kita unboxing sekarang karena syukur alhamdulillah nanti di tanggal 7 ini Pangeran genap 6 bulan, guys. Jadi udah bisa mam. Tuh, sayang tuh. Jadi Pangeran udah bisa mam, guys. Ini, guys, Papa punya anak yang soleh, guys. Sekarang kita unboxing ya. Ayo, Nak, kita unboxing. Hup, hap, hup, hap, hup, hap, hup, hap. Ayo, Mama, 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 kita unboxing Mama. Kita unboxing Mama. Ini Papa punya anak yang soleh, punya Mama. Hup, hup. Nah. Ih, wis gaga skali. Makasih Bu Fani, deng Abang Anjas, deng Kaka Putra, Kaka Arya, Kaka Caca, deng Kaka Akmar. Iya, buka dulu, buka, buka. Kita buka dulu ya, guys, ya. Buka dulu ya. Sekarang Pangeran mau buka, guys. Pangeran mau buka dulu. Mari Papa buka, Nak. Papa bantu buka. Hup. Papa bantu buka ya. Papa buka. Tahan, Nak. Tahan, Papa buka. Bentar ya, guys. Bentar ya, guys. Papa buka ya. Ya, guys. Yeay, ini, guys. Pangeran. Mama dari atas sadiki bagini. Pangeran. Nah. Ini, guys, ini Pangeran punya, guys. Ini taruh sini dulu ya, ini Papa punya anak punya. Ini Papa kasih. Papa kasih yang ini, Nak. Ini, guys, dia punya piring, guys. Dia punya sendok, guys. Papa buka ya, Nak. Nanti kalau dia mau makan, piring dan sendok sudah ada, guys. Ini, guys, Papa punya anak punya, guys. Sama sendoknya, guys. Ini sendoknya, guys. Angkat dulu, guys. Angkat dulu. Yeay. Nyam, nyam, nyam. Papa mam bagini. Nyam, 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 nyam. Begitu, Nak. Papa mam to sebelum makan to musti baca doa. Bismillahirrahmanirrahim baru mam. Nyam, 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 nyam. Ih, nyam, nyam. Papanya, nyam, nyam, pokoknya. Nyam, nyam, nyam. Gitu, nah. Oke, ini satu piring. Jadi, Pangeran jangan tahan dulu. Nanti Pangeran tatoki kanapa ini, kanapa ini. Ah, ini gelasnya, guys. Gelasnya nih, guys. Papa kasih. Penutupnya ini. Yeay, ya, ini penutupnya. Ha, ini gelasnya. Pakai penutup lagi, guys, nih. Penutupnya. Ini gelasnya. Ini Papa kas tunjuk ini minum dulu ya. Nyum, nyum, nyum. Ah, enak ya. Nyum, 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 nyum. Begitu. Ini lagi, guys. Ini lagi, guys. Ini lagi, guys. Ini mam begini, Papa ajar, Papa ajar. Papa ajar. Ini tempat buah, Pa? Ya, ini juga untuk bubur. Ini tempat buah sama apa, nasi, bubur. Iya, jadi ini mam begini, Nak. Nyam, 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 Papa sup gini. Nyam, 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 begitu. Pintar sekali. Guys, ini guys, satu set, guys. Guys, oh, ini lagi. Ini lagi, guys. Ini lagi, guys. He, Papa punya anak punya, he. Bu Fani beli, he. He, he, guys, lia, he, guys, he. He, he, guys, lia, he. Nah. Ini garpunya, ini sendoknya, guys. Mana sendok tadi? Ini garpunya, ini sendoknya, guys. Nih, Papa punya anak tahan. Ya Allah. Jadi, Pangeran belum bisa pegang garpu deng sendok ya, guys, ya. Soalnya Pangeran masih kecil. Papa mam begini, he. Papa ajar, Papa mam gini. Nyam, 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 nyam. Nyam, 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 nyam. Nyam, nyam, begitu. Ini Nak, Papa ator. Satu, dua, tiga, empat, dan sendoknya. Hore! Kita udah unboxing, guys. Kita udah unboxing, guys. Nih, guys. Papa punya anak punya, guys. Jadi nanti kalau dia makan pakai ini, guys. Nih, guys. Ya, udah dulu ya, sampai sini dulu, guys. Dadah. Bye bye. Iya, Nak. Iya, Papa punya anak punya, guys. Iya, guys. Ini, guys.